لیہ دے اہم شخصیات دے حوالے نال۔ لیہ دے وچ ایس ایل گابا، او وی لیے دے رہوݨ والا ہا۔ گوپی چند، او وی ساݙے لیے دے رہوݨ والا ہا۔ ایس ایل گابا جیڑھا ہئی، اے ہائی کورٹ دا جج ہئی۔ اے بیسیکلی کروڑ، سوری، کوٹ سلطان دا واسی گاسی ہئی سئیں۔ اے لاہور اچ ڳیا۔ اڄ وی لاہور دے وچ ہیندے ناں دے نال ہک مقبرہ، ہک روڈ ہے پیا سئیں۔ اوندے کنے بعد سئیں نسیم لیہ، جیڑھا کہ کہیں تعارف دا محتاج نہیں، اتنی اہم شخصیت، اتنی وݙی شخصیت کہ پاکستان دے وچوں اگر کوئی کو خط لکھیا تاں نسیم لیہ لکھے نا تاں ایندے تئیں پہنچ ویندا ہا۔ کݙاہیں وی ایندا ایڈریس لکھݨ دی ضرورت نہیں پوندی۔ تے ایندے نال سائیں ڈاکٹر خیال امروہی سئیں، ادیب، محقق، شاعر، اوندے کنے بعد پروفیسر، فارسی دا پروفیسر، کمال دا انسان۔ انہاں دیاں جیڑھیاں خدمات ہن لیہ واسطے، او ناقابل فراموش ہن سئیں۔ ایندے نال نال سائیں مہر عبدالحق سمرا سئیں، انہاں دی خدمات وی لیہ واسطے ڈھیر ساریاں ہن۔ پروفیسر اکرم میرانی سئیں دا ناں وی چاوݨا میں ضروری سمجھداں۔ منشی منظور جئیں بستر مرگ تے ٻہہ کے لکھے کہ بڑا دشمن بنا پھرتا ہے، بچوں سے ڈرتا ہے، اے ساݙے لیے کوں اعزاز حاصل ہے۔ منشی منظور وی ساݙے اس لیے دا ہی واسی گاسی ہئی۔ اللہ پاک اوندی قبر تے ہزارہا رحمتاں دا نزول کرے۔ اوندے کنے بعد میں اشو لال دا ذکر کرݨا انتہائی ضروری سمجھداں۔ اشو لال ساݙے لیے دی پہچاݨ نہیں بلکہ ساݙے پورے سرائیکی وسیب دی پہچاݨ ہے۔ اشو لال کوں ہک دفعہ صدارتی ایوارڈ ملے، لیکن اشو لال نے گھنݨ توں انکار کر ݙتے۔ اوں آکھے کہ میݙے دریائے سندھ کوں آزاد کر ݙیو، میکوں تہاݙے ایوارڈ دی ضرورت کوئی نہیں۔ ول ہک بندے نے یعنی پنجاب دا کوئی ایوارڈ ݙتے تاں اشو لال نے آکھے کہ میں اوں بندے کنوں ایوارڈ کیویں گھناں جیڑھا میݙا ناں نہیں ڄاݨدا۔ میں اوندے کول ایوارڈ گھنݨا پسند کریساں جیڑھا میکوں ڄاݨدے کہ میں اشو لال ہاں۔ اشو دا ذکر کرݨا وی میں انتہائی ضروری سمجھداں۔ اوندے نال مہر نور محمد تھند، نویں نسل دا، ہݨیں وصال تھئے انہاں دا سئیں۔ اوندی وی خدمات لیہ واسطے بے تحاشا ہن۔ اللہ پاک اوکوں غریق رحمت کرے، اللہ اوندی قبر چانݨی کرے۔